एदे एती नीचे में तको का का जुगाड़ करके बनाए हे भाई, एक नंबर। तो कंप्यूटर तो मस्त बने हे, ओही में अभी आधा एक घंटा ऊपर होगे चलात रहे हूँ, मस्त लगत रही वैसे। जय जोहार संगवारी हो। तो संगवारी हो, आप सब्बो मोर संगवारी मन के स्वागत है संगवारी हो मोर नया ब्लॉग में। तो संगवारी हो, आज के ब्लॉग के शुरुआत मैं करत हूँ मस्त चाय और बिस्किट के साथ। मस्त अभी थोड़े से काम करत रहे मम्मी मैं दोनों, एदे सिलाई वाले काम कुछ कुछ रहिस ना, ओला करत रहे। तो एदे मम्मी ह मस्त बैठे है अपन काम में, मशीन में। अब पियत है चाय, अभीचे मैं ह बनाए हूँ चाय ला। अउ आज के चपल अब बड़ा बना है। चुप हो, कहाँ जा रहे हैं? 2 चम्मच तो शक्कर डालो। एक चम्मच नहीं डालते, दो का। बिस्किट खाबे? तो मत खा जा। एदे, अभी फिर उफलाई से होते, फिर गिर गए। तो ध्यान ही नहीं चाहिए। तो संगवारी हो, मैं मस्त चाय वाय पी के एक नंबर छत में आ गया हूँ। और मौसम तो अभी भी एकदम मस्त सुहाना है। ये वाले जो सीन है संगवारी, ये मोला सबसे ज़्यादा प्यारा लगता है। कल भी इहिच ला देखे, पर हाथी गिरे मस्त। आज तो ठंडा बहुत खतरनाक है, लेकिन संगवारी शाम हुई कि ठंडा तो एकदम इतना जोर से लगथे, का बताऊँ। अउ बस, अउ का, हमर छत के एदे सब चीज मन है। एती, एदे उतू है, एदे उतू, ए धनिया जगाए है मम्मी ह अभी। अउ एती है मस्त अनानास है। ये बाढ़त है कि नहीं मोर समझ से बाहर, भाई जब देखो अतकेच बड़े दिखथे, बाढ़ना चाहिए। अब सी एहन नापे लगी स्केल में। अब संगवारी हो, शाम होथे तहन सीधा कोहरा चालू होथे यहाँ सही में। ए देखो, ये पूरा कोहरा, मतलब हल्का से धुआं धुआं दिखत है। और थोड़े देर में पूरा कोहरा आ जाही। और एकदम जंगली इलाका है बोल के ना, ज्यादा एकदम कोहरा टाइप से हो जाथे। और ये मस्त तुलसी मन है। और एदे, ए चीज, ए हर संगवारी हो, मेन कोलियारी भाजी, एही ला कहिथे कोलियारी भाजी। एदे, ऐसे पत्ता है मस्त, सिहाड़ी पत्ता रहिथे ना, उसने रहिथे। अब सिहाड़ी तक नहीं जानत हो मोर ख्याल से तो। तो अभी मैं ह मस्त छत ले नीचे आ गए, मस्त तैयार हूँ, कान पट्टी वट्टी लगा के, और मैं जाता हूँ मस्त साइकिलिंग करे बर। और साथ में, मतलब सिलाई वाले हे रहिस नहीं संगवारी हो, अभी का बोलथे ला, मतलब कपड़ा रहिस हे, तेन ला देना तक रहिस हे, एक झन ला मतलब डिलीवरी करे तको जाता हूँ। तो चलो मस्त साइकिल में चलते हैं उनका। ठंडा में गाड़ी चला के मजा नहीं आता, साइकिल चलाने में ज़्यादा मजा आता है। तो संगवारी हो, मोर मस्त डिलीवरी होगे कंप्लीट। अभी झोला खाली है, देखो उड़त है बस। तो चलो अब मस्त चलते हैं वापस घर। तो अभी मैं वापस मस्त रूम पहुंच गया हूँ संगवारी हो, एक नंबर। और मजा आगे साइकिलिंग करके। अब गर्म थे रूम आए के बाद, इतना गर्म थे नहीं, मतलब घर अंदर घुसे के बाद का बताऊँ। एकदम देखो 6 बजे है, लेकिन तो अंधियार तो ऐसे होगे ना जैसे कि 8-9 बजे थे। देखो ना पूरा काला काला एकदम। तो संगवारी हो, अभी हमन आगेन मस्त ममा घर। अभी ये ममा के बेटा दानिश, जेला आप मन पुराना वाले ब्लॉग में देखे हो। तो ए ह ना देसी जुगाड़ से अपन कंप्यूटर, मतलब ये कंप्यूटर बहुत पुराना है रे, और ना पूरा खतम हो गे रिस कंप्यूटर, मान के चलो पूरा बिगड़ गे रिस, तेला बनाए है। मस्त पढ़े लिखे है वैसे लइका हा तो, अउ बनाए है मस्त। एदे एती नीचे में तक का का जुगाड़ करके बनाए है भाई, एक नंबर। तो कंप्यूटर तो मस्त बने हे, ओही में अभी आधा एक घंटा ऊपर होगे चलात रहे हूँ, मस्त लगत रही वैसे। बस थोड़े से स्क्रीन में थोड़े बहुत प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम तो सब में रहिथे। एदे, मतलब थोड़े से ब्लर टाइप से दिखथे ना, स्क्रीन एकदम क्लियर नहीं है, लेकिन ठीक है, जे हिसाब से बनाए है वो हिसाब से। और धीरे धीरे सीखही तो वो अच्छा से बनाही। चेक करत रहूँ, मोला तो मस्त लगिस कंप्यूटर वैसे। तो अभी तो मैं मस्त कंप्यूटर ला चलात रहे हूँ एक नंबर, और मजा आ गया। लेकिन ज़्यादा कुछ अभी नेट वेट कनेक्ट नहीं होत है ना, तो उतना मजा नहीं आत। नेट वेट कनेक्ट होही ना तब मजा आही। तो चलो अब एला करथन शट डाउन मस्त। हो गई हमार कंप्यूटर दादा हा, ये देखो बंद होत है, शट डाउन करके दिखा गए। मतलब शटिंग डाउन ऐसे लिखाए है, जेन भी लिखाए है तेन लिखाए रहन दे। तो अभी हमन मस्त बाहर आ गए हन। अउ एदे मामी, अउ एदे माँ, देखो दोनों झन बैठे रहिसे। अब दानिश तको आगे, अउ एती एक झन नोनी है तो आग जला, पूरा बंद है संगवारी हो, देसी जुगाड़ ला देखो, पूरा मच्छर के सेती जुगाड़ लगा के बंद कर दी पूरा। ऊपर, ऊपर, ऊपर दिखा। ये देखो, एदे एक झन आथे अभी, दिखाओ ना। ओती ले। एदे, ये क्या है यार? ए हर खुल्ला सीधा पेट दिखत है। चांद देखने के लिए। चांद ढलने लगा। मच्छर आ गया। अलग से एक, ये एक ठो जुगाड़। मच्छर आधा से ज्यादा जुगाड़ ही अगर। एती इतना पूरा बंद है, और ये देखो, मच्छर इहाँ ले आथे, मेन चीज, मच्छर बर अलग से दरवाजा बने, और ये दरवाजा कभी बंद नहीं होय, और एती पूरा बंद है। का मतलब तैं ऐसे बंद करे से? दोस्त में क्या है? तू ही लगाया होगा, और क्या? आग जला रहे थे तो धुआं हो रहा था, तो हेर दिए पूरा को। तो चलो संगवारी, अब चलथन मस्त वापिस अपन घर। ठीक है, तो हम लोग जा रहे हैं। बाय बाय, टाटा, गुड नाइट, बाय बाय नोनी, बाय बाय। एदे हमारे गाड़ी खड़े, और देखो ओस होगे सही, देखी, ये देखो पूरा ओस होगे। नोनी कपड़ा दे तो, ओस होगे पूरा, भीग गए पूरा सीट। अब भीगे वाले सीट में बैठे लगथे। तो अभी हमन जस्ट पहुंच गए संगवारी घर। और देखो गाड़ी तको अंदर में पार्क कर रहे हो। और मम्मी ह खोलत हे अभी दरवाजा। बहुत ठंडा है संगवारी, रास्ता में सही में एकदम कट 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 कट, पूरे कान में तो पानी सब बहुत ज्यादा ठंडा लगे। रूम अंदर उतना नहीं लगे, लेकिन ओती बाहर बहुत ज्यादा ठंडा है सही में। देखो हमन अभी आए ना, तुरंत भैया तक आगे, पढ़ाए ला गे रिहिस। एदे पूरा तोप के कान वान ला भैया तक। अब्बड़ घूमे हो कहाथे मम्मी ला। कहाँ घूमे हैं? हम तो घूमने थोड़ी नहीं गए थे, मामा घर गए थे। तो संगवारी हो, हमन आए ना, फटाफट से खाना पीना बनाए बर फिर गए हैं। माँ हा बनाइस एदे रोटी ला, अउ मैं हा बनाए हूँ मस्त एदे सब्जी ला, अंडा भुर्जी बने है। तो चलो संगवारी, अब खा लेते हैं मस्त खाना ला, मस्त एदे अंडा भुर्जी, अउ एदे रोटी, अउ देखो चिल्लाथे, काय? दे तो हमने रोटी खाना। तो संगवारी हो, मोर खाना पीना मस्त होगे सब्बो झन के, मस्त मतलब घर के सब्बो झन के। और हमन तीने झन बस अभी तक, भैया, मैं और मम्मी, और पापा ड्यूटी में, दीदी ड्यूटी में, मस्त अपन। और मम्मी हा तो सोगे, भैया तको सोगे, बस मैं ही जागत हूँ। और देखो मोर बिस्तर एकदम कबाड़ा हो गए आज तको, एदे, पूरा कबाड़ा हो गए है। और ये देखी मेरे बड़ी बड़ी तको रखाए है। तो मेन बात का है, मतलब बड़ी रखाए संगवारी तो पूरा घर एकदम मस्त बड़ी बड़ी सेंट करत हे। अब अच्छा लगत हे इतना सेंट मस्त। और देखो तोतू के का हाल चाल है, बैठ के दांत मन ला कतरत हे। अभी ओला ढकू, मस्त ओढ़ा के सुतात हे ओला। तो संगवारी हो, अभी मस्त एकदम बिस्तर विस्तर बिछा डरे एक नंबर मस्त मोर। अभी तोतू ला तको मस्त ओढ़ के सुता दे मस्त। तो चलो संगवारी हो, आज के ब्लॉग मैं करत हों यहीं पर खत्म। और वीडियो अच्छा लगी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करहू संगवारी हो। ओके संगवारी हो, बाय। महूँ तको मस्त फटाफट से, का बोलत हों यार, मैं खुद समझ से बाहर।